Ciɛ nya Dɛɛŋ. Jiök kɛ do̱r ti 63 ɣöö nɛnɛ ɛ Jinub mɛ ciɛ duundan kɔn diaal. Kiɛ gɔy Jinub ciɛ ti banɛ da̱a̱ kɔn diaal. Kä ca liŋ ɛ do̱r ti 63 ɣöö but ja̱a̱ŋ ɛn Jinub mɛ nä duunda. Ɛn gɔykɛ pakɛ däär nä rɔɔda. Kuany ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn ambassador ni da̱ŋ 11. Tëë rɛy warɛgak kä mɔ kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ. Ambassador ni ɛ nɛy ti la wä wi̱i̱ni tin gööl ba maar wec kɛnɛ wi̱i̱ tin wä thi̱n ba wä jak kä gɔaa. Ca yuk kuany ni ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Ko̱o̱ŋ gua̱a̱ la wä thi̱n ɛn kɛn jɔw ɛ jɔw dhɔaarɔ. Ko̱o̱m mi yi̱ wä wanɔ ɛ jɔw dhɔaarɔ. Ba wä ja̱a̱ŋ ɛn kam dhɔaarɔ. Kɛnɛ dhɔriɛn ba wä ja̱a̱ŋ ɛ jɛ kä gɔaa. Ci ja̱a̱ŋ i̱ yuu lɛl ɛn jɛn ɣöö ca kɛ lɛ kuany ɣöö ɛ ji̱ Jinub. Wa wä kuany ni kɛ ku ba kam ja̱a̱ŋ i̱ kɛnɛ wi̱i̱ tin kɔ̱ŋ ba wä jakä gɔaa kiɛ ba ja̱a̱ŋ kulɛ liŋ ɣöö ɛ ɛn kɛn nɛy tin gɔw kä Jinub. Kiɛ ɛn kɛn nɛy ti cop. Kä ɣöö ca gɔ̱a̱r piny ŋuɔ̱t ɛmɛnä. Ɣöö nɛ back home all the benefits. Ba kɛ däär rɔ̱diɛn la ba strengthen ba economic ba strengthen kɛn. Ca gɔ̱r kɛ rɛy ŋundädiɛn, they will strengthen the economy dividend. Ɛn nɔnɔ ɛn jɛn ɣöö nɛ ba kɛ ɛn kua. Ba kɛ däär rɔ̱diɛn ɛn gɔy diaal tin ji̱kɛ. Ba kɛ däär rɔ̱diɛn. Ba do̱r in kɔ̱ŋ. Ba yɛn nɛ bɛ thi̱n kuɛl mi bi jek kɛ do̱r in kɔ̱ŋ. They will strengthen the economic dividend. Ca lar kɛn mi ci wä bi gui̱. Ɛn strengthen de ci wä gɔw wä kɛ naath diaal. Ba strengthen kɛ ɣöö bɛ gɔw kɛ ja̱a̱ŋ kärɔ. Ɛn strengthen de ɛn jɛn ɣöö bɛ thi̱n kuɛl mi bi cuun kɛ do̱r mi dɔ̱ŋ. Ɛn jɛn wä kuat. Nuɔ̱ɔ̱ri lɛ sɛy raar thil kɛ ambassador ni mɛ. Foreign ambassador, ambassadors kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɛn jɛn ɣöödi wa wä lar ni kam ja̱a̱ni. Kɛnɛ wee ci wä thi̱n ɔ ca wä lar ni ɣöö ɛ Jinub. Ci ja̱a̱ŋ ci Jinub ɛ lɛl ɛn duundiɛn. Ca liŋ ɛ do̱r ti 63. Do̱r ti 62 ci ku give up. Kɛn la kukɛ pal kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ do̱r ɛmɛ cɔal ɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ɛ jɛ wukɛ nɛnɛ kɛn tekɛ bitdä. Ci ɣöö nhɔakɛ jɛ kɛn, kɛn ca diɛn jɛ thil kɛ buɔ̱m mɔ di̱i̱t. Kɛn la kukɛ pal kɛn tɛ a do̱r mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r malɛ jɛn i̱ woc in riɛk mɛ di̱i̱dɛ. Kɛ ɣöö do̱r mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛn jɛn number two mi ca wä kä do̱r in di̱r. Ɛn number two kɛ number one bal wee number two bal wee number one. Ɛ kut tëë wanɔ ɛn do̱r in kɔŋ tɔ thil kɛ jɔw mi di̱i̱t. Wäkɛ kɛ do̱r ɔ juuc na ɔ bi pee thi̱n thil mi di̱i̱t mi lat kɛ kɛn. Cäŋ yakɛ cɛ mi yakɛ kɛ bä pal kɛ pinyi. Lo̱kɛ jɛ lɔcdiɛn a kari do̱r mɛ cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛ jɛ woc in riɛk mɛ. Kä do̱r mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r irɔ ci göör. Te nuɛr wee wun te jiök naan ɛnɛ ey. Ɛn do̱r mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r mɛ ca dieth ɣöö bi lim ni naath. Kɔn ba lim ni naath ɣöö dee lɛ liɛm ni kɔ kiɛ ɣöö dee lɛ guɔ̱ɔ̱r kɔ mɛ ey. Kɔn yakɔ dieth ba guɔ̱ɔ̱r naath ba liɛm ni naath. Ba cam ni duɔth naath. Ca lar nuɛr wee wuni nɔ. Kua nuɔr yu duɔ̱ɔ̱c in kam mɔ. Kɛ kui̱ nuɔr wewni kɛ ɣöö ci nuɔr wewni ëë ci nuɔr ca yɛ go̱o̱r dee nuɔr mil kuɔm. Ɛn dee kään mi derɛ ti dhɔɔr mi cɔal mi dhorun kä cia dee go̱o̱r ɣöö derɛ kuäär lɛ naŋ. Yɛn dee in ca rut dee kulɛ la ŋu, in te wut dee kulɛ la ŋu. Mi ci go̱o̱r in do̱ru dee lɛ kuɔm mi dee te do̱o̱r kɛɛl mi dee wee ɛŋän. Ram in gɔaa ni jɛn ɛŋän ram in te gɔɔy diaal. Ɛŋän kä yɔ̱ŋ kɛ kɔn ni gui̱ ci kɛ ruac ɛ nuɔ̱r wee wun tɔ̱tɔ̱ kɛ ti kul wee ti kɛɛl kɛ kɛn te derɛ cɔl ɛ kumɛdan, kumɛdan mi yɔ̱ŋ kɛ naan ɛ gui̱ ni tian ɛ kɛɛl kɛ kɛ ŋu ya̱a̱ ɛ kul kuany ambassadors ni mɔ. Kuany kɛ nä rɔ̱diɛn kä ambassador kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn lät in wa wä lat kɛn wa wä lat nä ja̱a̱ŋ interest. Ca nuɔ̱r go̱o̱r wanɔ kɛ ɣöö ca gɔ̱r kɛn ca kɛ nuɔ̱r go̱o̱r kä kumɛ ɛn ɣöö ca nuɔ̱r go̱o̱r kä kumɛ. Ɛ wulɛ ŋu ɣöö bi ŋuan ni kɔn kä kumɛ kä ɛn jɛn ŋuɔ̱t ɛnɛ. Kuany kɛ rɔ̱diɛn rɛy nɛy da̱ŋ 11, do̱r te 63. Te kuany ni do̱r, do̱r kɛɛl rɔɔdɛ. Kä ca gɔ̱a̱r ŋut dädiɛn. Ɣöö nɛnɛ bi ŋuan ni kɔn. Kään dee yä kiɛ kä kumɛ. Ɛn jɛ nɔ. Kɔn lär kumɛ tin di̱r. Min dee do̱r ɔ dee tekɛ jɔw mi dee liŋ ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱ŋɔ. Ca kɛ yiɛn ni nɛ. Ɛn jɛ ni ca wul gɔ̱r kɛn, they will strengthen the economic dividend. Ini kua strengthen ni economic dividend. Ɛ economic diɛn. Ca nɔ ci nɛy di kɔŋ cikɛ bi benefit. Kɛ si mi ba jiäk kɛn. Bɛ la kɛn rɔ. Ba do̱r kɔŋ ba kɛ sɛy raar. Ɛn jɛ ni gua̱th lä ni diaal tin di̱r. Naŋ kɛ kɛn. Ca kɔn sɛy raar gua̱th ti ŋuan. Ɛn basketball mɛ, kurɛ jɛ min parkɛ ter. Naŋ ni gaatkiɛn. Ɛn modeling mɛnɛ, naŋ ni gaatkiɛn. Mi wee jek ŋuan ni nyiekiɛn. Kä nyin nuɔ̱t te gɔw te. Leny ki nɛn luut ti la nɛɛnɛ. Kä thil kɛ wee mi jek kɛ yɛ kɛn modeling ɔ. Kɛ cie Nyadɛŋ kulu. International models kulu. Kɛ cie Nyadɛŋ. Kä ɣöö di, ji̱n wä sɛy kɛ na raar. Bi ben kä scholarship. Cä nɛy da̱ŋ wäl wi̱i̱ kɛɛl ti di ca kul kuany ambassador ni kɛn diaal. Ɛ ciɛ ruɔ̱n naŋ gat da̱ŋ wäl. Gɔ̱a̱r. Wer America. Ca thiäŋ kɛn. Wer Russia ca thiäŋ kɛn. Wer Malaysia ca thiäŋ kɛn. Wer China ca thiäŋ kɛn. Wer India ca thiäŋ kɛn. Scholarship ma every year. Ɛ ciɛ ruɔ̱n. Bä bi lueth ni gaatdiɛn. Suuni ran kä form 4 ba gat lueth. Ba naŋ gɔ̱a̱r. Bi gaat nuɔ̱ɔ̱ri ku yiey kɛ scholarship ni ti bi ti wä ji̱ nuuni diaal wä rual thi̱n ti. Ca mat kɛl scholarship ni ti te bee te jiök ni ji̱ yi̱ thuɔ̱ɔ̱ ŋun warɛgani ku ba bi jiök ni la̱a̱m bi̱i̱ni ku ji̱ jiɛɛn. Gaatdiɛn. Kɛ jɛn wu ca lar wu ba rial ni diɛn kä. Kɛ wu kɛn mi wu ji̱ jɛ bä mi wu lɛɛl gui̱ South Sudan. Gaat yɛn nɛy ti ni lät kä dee wee. Ɛn nɛy ti ca bi käp ni jɛn dhɔr kɛ wukit mä. Yɛr mä kɛ jɛn kɛ ji̱ dhɔaar mä dɔ̱ŋ ci yu ben ni kɛn. Mi naan bia yu gar yuɔ̱n ɔ dan kä. Yuɔ̱n ɔ dan kä. Cien mä kua yuɔ̱n ni rɔ diɛn kä kɔak kɛ jɛn dhɔr. Ŋaar kɛ jɛ ŋaar ŋaar ca täth kɛn. Kɛ guey kɛ jɛ kɛn cir mä. Tɛ gua̱a̱m ɛ wä thi̱n. Ɛn jɛn kuɔm kɛ ji̱ nup. Ca kumɛ kɛn ɛ dhɔr yɛn ca lär ɣöö ɛ dhɔr a ci raan ca lɔc jɛn dɔ̱ŋ ɛ dhɔr a. Lätkɛ. Ku län dan ɛ kä ca ku lar ja̱ŋ kɛɛt. Kɛn mɛ nɛy ti la nööŋ kɛ ti. Kualä kɛn. La nööŋ kɛ ni raan. Ci bi län lar. Bä bi kuël ni rɔɔdɛ kä ba ram mi dɔ̱ŋ nyɔ nööŋ kä kuël kuël ɛ kac. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛn kumɛ diɛn wɛ pɛnä. Ɛn jɛn i̱ okay, kari mi wɛ pɛnä. Yuɔr ni lan ikä ɛŋa mi ŋot kanä kɛ rɔ ni yur ikä ba nööŋ bi rɔɔd bi yur ikä ci bi län lar bi kuël rɔɔdu kä. Bi kuël gaatdu kä. Kɛ ambassador ni ti diaal bi raan kɛ rɔ gua̱a̱m bi gaatdɛ thi̱n bi raan ŋi̱c ŋa̱c wä mi wɛ mi wi̱i̱ maŋ ci rial la larkɛ. Bi raan te gua̱a̱m bi riŋ thi̱n. Kɛ wä lät kɛn dhɔr mi putkɛ mi cu wä jɛ ciɛ dhɔr ciɛ lɛɛl kɛn ciɛ dhɔr yɛn. Dhɔr mi te teni kɛn kɛ wukit mi ca bä käp ni kɛn kua̱a̱ŋ kuak kɛ kuay wä lɛl ɛ yet. Lɛl yɛ yet in dhɔr kɛn. Nyɛn da̱a̱ŋ guɔ̱m kɛ ji̱ nup inɔ̱ɔ̱n te di. No, kɛ cuɔp kɛ rɔ̱diɛn ɛ wukitdiɛn cɛ thia. Ɛ kɛ kuël. Ɛ kɛ kuël. Tɛkɛ ram tɛkɛ wur jäŋ kä Duk Padiɛk tɛ video dɛ yɛ kul posted ni̱ni da̱ŋ ŋuan tɛ ci wä. Cɛ kul wee ɛn do̱r mɛ cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r ca yɛ kui̱ liɛŋ. Ca yɛ kui̱ liɛŋ kän ni yɛn in ti bia i̱ la̱r naath wee yɛn cia kɔ liŋ jiäk. Jɛn cɛ lar nɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Tɛkɛ amak mi di̱t mi cok kɛ discuss bɛ cieŋ yɔ̱ɔ̱r kɛ yɔk kɛ muɔ̱ɔ̱ŋ cok ruac. Jɛn bä kul bä la̱r kɔn wu. Ca kɔn kui̱ liɛŋ di kä ŋun kui̱ kɛ kɔn liɛŋ. Ɛn kui̱ dan liɛŋ bɛ di. Kui̱ kɛ ni kɔn liɛŋ kɛ kɔn riɛk tɛ kɔn kɛ kɛn kui̱ kɛ ni kɔn liɛŋ kɛn kɛ riɛk tɛ kɔn. Ɛ question go̱o̱r ban thiëëdan. Bä video mɔ bä kulɛ bä nööŋ ɛn gua̱a̱n tɔɔt in ci lar ɣöö yɛn Nuɔ̱ɔ̱r ca yɛ kui̱ liɛŋ. Bä kɔn kulɛ bä la̱t duɔ̱ɔ̱r thi̱n.